Hey, we coming back there, girls. We going to make a spin and we come back. And you just make sure you prepare this place and make food for we. We coming back. Alright. Good, good. We coming back there. So, alright, make sure things done now, so we come back there, right? Yeah, girl. Let me see, let me see. They going there, they going there. Dem always feel we is any robot or anything. Dem always walk. When dem come back, dem and do it. And dem do the work. Yeah, dem come back and clean, clean and cook. Hey, girl, I got a story for tell you, girl. What, Sister Beverly, you... Oh, well, let me talk. They gotta come back and do that. Me? Hey, girl, I see down Beverly. Beverly, my left, she hang out with the neighbor, Suzette, girl. You lie. Yes. Yeah, but girl, girl. One of them, they telling me, Sam, he said that, oh, she and the friends, friends of friend man. She went sleeping with, and then she mash up us for come out. She said, "Oh, Jesus." I said, "God, tell me, sis, this story, daughter." Girl, you know the thing, girl. You know the thing. Go and play them is up there. I know, girl. I know, girl. When I said, "Oh," so this one thing, and when she done, she's one thing and walking, keep her mouth shut, and look what she doing. Yeah. Girl, girl, I saw, oh God, girl, the story. Then I hear next one that's, what? Sister Evelyn, something with she husband too. I said, "What, Jesus, this is story, story, story." Oh God, girl, I can't wait. I said, I can't wait for go back to the show. Why? Yeah, but yeah, now we talk the story and then when them come, them and think that, yeah, the story was so sweet. They got try there. Every day they walk in the road and do this, do that, do this, do that. Girl, I tired. The story, girl. That Sister Beverly said about the man, she and the man thing. She sneak in the man in the house and play like if nobody is seeing she. I said, eh? Okay. So the man go in the house now, like somebody call your husband and tell you. And tell you, girl. And the man come, man say, "Alright, alright, I go in there and see." Man come in, go in the house and see the man and she dey in the room, matrimonial bed. On the matrimonial bed. Girl, I know you people for them, but girl, it's sweet. All this conversation sweet. I can't. I don't have time with them. Eh, I said, "Alright, alright." Alright, left and the man sneak in. Girl, you should have feed you the thing. Me, girl, you don't know me. I just, I didn't ever been treated better, girl. Girl, and I just, oh shit. Eh, eh. Girl, oh God, oh God. Girl, you know that like children, I waiting for when the children, girl, they know I get a piece of story. Girl, the story. Oh Lord. Well, you don't know. A lot of people see how far them boys go. What? It look like they're coming there. I'm talking about cook, cook, cook and clean, clean, clean. Yeah. How long a yak shot, boss? So, for buy a bag of oil and make little roti. Yeah, I hear you with the oxy though. Yeah. Jesus. Girl, let me feel like, let me just think like we been working hard, come and sit down, sit here already. You know the thing. No, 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 no. Come in, come in, come in there. Me didn't even realize you done come back already. Alright. So, guy, nani ne? Oh, yeah, love me. Oh, yeah. We had blackout. Where the food, eh? We come back, we hungry. Where the food? What food, bai? We had blackout. We had blackout, we don't know when GPL blackout. Come here, we guy, nani. When GPL go blackout. And water cut off. You know the water cut. Shad, come, bai, come see right now. God. I'm there. Dem tell people about no blackout and, boy, light there all the time, water all the time. So me know why I come home here in this, you know, but blackout and them stimulate. If it's blackout, it's blackout. Wha want we do? Wait, wait, wait. Eh? Wait, me, if it's blackout, it's blackout. We just left here. So plus this night. So no blackout all the time, and now soon as we come back, the light come on back now. When mi skin hot, when mi skin hot, hot, and it's night time, and you skin only hot, hot, up a yard one day to up a shere. Hello, it's blackout. And you skin hot, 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 but you even sweating, not even a water. Sweating, oh Jesus, it's not the wet. If the skin, you see it? If we live there one day. Up a she there, up a she there, you can't share. Man, I tell you, you can't. Hey, hey. Yeah, that's kind of shot. That's shot. She come here, see, you know. We hungry and a hungry man is a very hungry man, right? Go cook. Look, go and cook. Yeah, I can cook. Go cook. So we must go cook after we done a hard day work. We must go cook. Yes, if we had blackout and water cut off, now the thing come up. Go and cook. Go and cook, man. Yeah, I'm laughing at money, but I don't think so. Where's the nice one? Hey, can't share. Tell them, roll it. We the woman and son they went to work and I telling them they got, if they want to go cook, they go cook. But it had blackout. Then we, I say, tell them the place hot and the same what you mean sweating. I tell them, look, we are all the time that blackout, but soon as we come home and food ain't cook, light come on back. Current just come out. No, while we walk out, we carry the light with we and we bring it back now. We carry the light and the water with we, now we bring it back. We own water, we own light. Like I tell you. I don't know. It's hot, hot, hot right now, and I get blackout, all to same blackout like what GPL give. Blackout and I barely do a little cleaning thing. Them clothes didn't even wash yet and you get a blackout. And you live, we go wash. Listen to me. And you ain't even looking like if you didn't even do no work. Watch it, same way we left the clothes there so. Watch it. Every clothes, everything still there back right there. And you tell me about you working and all you this, this and you trying to say. Look, me, I don't catch. What you trying to say? Watch it. Same way, yeah. We left the same so, watch it, the bed. Now she fold up nasty clothes. Yeah, the bed ain't even fix good. First one there, then tell me that, oh, the place hot and them sweating, we see a chip of water upon the skin, you know, but watch the bottle in the corner, and they say, hey, watch it there, watch it there, man, watch it there. Watch the bottle, watch the bottle like there, you know? Oh, so you sweating. Yeah, them thing so. And I sweating me, I tell you. Well, what? Look, this one has to stay. And they sitting on, oh. Yeah, y'all need to put AC for we. AC all now. Hey, for this month here, so. Let me tell you, right? For this month here, so y'all ain't getting no money. And if we get no money for the rest of the month, then we need it for the rest of the month. Oh, no, you know the job. Nonsense. We got time for this? Well, hey, yeah, watch. We going by KFC and get some food, buddy. We coming back. Yeah, but I bring back some for you. Bring back what? If we can't get nothing to eat, we gotta go at KFC and we gotta get something to eat, you don't know? If I been cook, I would get thing to eat. Yeah. Now we gotta go and buy thing to eat. Now we gotta go and buy thing. We know we got woman for, and we gotta go and buy thing to eat on the road. You know what? When we come home, we supposed to sit down, get a plate of food, well served and everything. But that ain't happening, work ain't even doing. This I tell you, work ain't even do. And I got nuff, nuff ration in there. Not to tell them I got no ration, nuff ration. But all them know to do sit down all day on phone, phone, phone. Yeah, and talk. Me ain't know what phone could give them. Like the phone is give them money. Like the phone, I think them should eat the phone. Let them eat the phone. Well, we coming back. We ain't thinking. We going buy we chicken. Yeah, we going KFC, man. When you have 10 and buy chicken, you make sure. Go back to the store. I can't wait to see the one come. Back all, and then she's want for play she up there. She should have leave the people there. No, we don't know we the girl. We get to check it over with them. They don't know that love me so much. Oh, yeah. Look at him, boy. They want food. Food where? Whole day they want bag you. Never give them food. Yeah, I know. Nonsense. Aye.